Tes, tes, tes. Cek. Cek. Cuma baterai. Cek. Yo. Mana kole niho tae dami ngasang ema ata bonggolo pukang niang, cupun agu cupun gendang apa, gendang situ. Ai hio ibo, tura agu tombo hitu, idik agu gesar de ngasang anak, ngasang empo ga. Ise na Raja apa, agu hi Risna. Tae kudut mangan ngasang anak bara, cahir ati agu apa, wua tuka. One ntangolo one hitu ngasang empo agu anak dan hi apa, hi Safira. One nuk agu tenang de ngasang ende agu ema, nggitu ema lopon, nggitu ngasang ase kae. Le bele depas na ngasang anak agu empo. Kali toe. One enu hi apa, hi Safira. Ket one toko dongo, menane celiko sapai beti, kampong labok, mbaru sakit pale cai le ngasang ende agu ema, nggitu le meu ngasang apa, ngasang ase kae. Ai nggitu ngasang tae ta poya gopa, poya gu bena. Kali toe. Enu hi Safira hitu one pisa wulang olo hia tuju matan kemu limen. Lutur hia tema piara. Ngasang ema ata mengkolo pukang niang, cupun agu cupun gendang suti. Ise ngasang tae mo ha sagapa agu mo ha pande kole apa, mbaru kaeng, tae kut tente niang pese, rojo kole niang apa, niang moko. Mulai mai hitun kole, adak dite. Poli kole hitu, 40 wie, 40 leson kole. Ikut jejak Mori Yesus. Poli tanga. Du hitu ite olo, pung nema ite, ngasang ase kae keluarga besar hia, nggitu ngasang apa, weta sala, nggitu kole ise ngasang de ema apa, anak rona. Bantang cama ditu te kut pande tanggal, tura wulang, petok kole leso, te kut adak kelas paka di'a. Kut bae be sale nggena, bae be ce'e dite. Hasil bantang dite tanggal 13 hitu tae apa, we'e, tanggal 14 puncak. Ho'o kali apa, wie reke. Reweng dami ngasang ema ata bonggolo pukang niang, cupun agu cupun gendang apa, gendang supi. Cala le sagu lengge wakar pungun meu ende agu ema, hi na Ragi apa, agu hi Risna. Nggitu kole hi na Dira, nggitu koles ende lopo, ema lopon, ase kae etan bisa wan cucu. Kut manga kin kole tae apa hi ro'e ngoel, rekok apa, rekok lebo. Kut tae apa, toe lonto kole liha hia loce. Ai be ho'o ngasang tae apa, manuk locen hia, rantang boto heso cekon, ngang kapa. Diang hitu liha tiban tae la kelas agu apa, agu paka di'a. Hi wa'i manuk. Eme le sagu lengun wakar dite, kut manga tae isung apa, one irus, lu'u one mata. Ole, tae dami ema ata ponggolo pukang niang, cupun agu cupun gendang sude poka. Te ema ata kolo rong lami. Lami hitu, lewang lami ngger pe'ang, po'e lami apa, lami ngger one. Landing toe reweng kanang dami. Hitu wa manuk, langsung cirang kami, kut cirang neho rimang, cama rimang rana, kimpur neho kiwung apa, kiwung tuak. Jadi lonto loce le enu apa, enu Safira. Diang liha tiban la kelas agu apa, agu paka di'a. Yo, neho reweng dite, toe keta mace la ko cela. Ho'o kole apa, tuak. Terima kasih.